بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. وعن أبي يحيى صهيب بن سنان, bân èrèwâyâttaghi dâri Sahabat Abi Yahya Suhaib bin Sinan radhiyallahu anh, قال, dhâbu pasèra Abi Yahya, قال, dhâbu Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, عجبا, kasambu' ongghu, لأمر المؤمن, èkaandi' urusan orèng mu'min. إن أمره, saongghuna urusan iyâ mu'min, كله, sakabbhiyânna iyâ amrahu, له, panèka èkaandi' iyâ mu'min, خير, panèka sè bhâghus. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن, وليس, bân tadâ', ذلك, ponapa ka'dissa', عجبا لأمر المؤمن, وليس ذلك, bân tadâ', ذلك, ponapa ka'dissa', إن أمره كله له خير, لأحد, panèka èkaandi' sèttong orèng, إلا للمؤمن, angèng èkaandi' orèng sè iman. إن أصابته سراء شكر, إن أصابته, nalèkana adhâpa'èn hu dâ' ka iyâ mu'min, سراء, ponapa kajembhârân, شكر, maka asokkor pasèra iyâ mu'min, فكان, maka bâdâ ponapa iyâ syakara, خيرا, panèka sè bhâghus, له, panèka èkaandi' iyâ mu'min. وإذا أصابته ضراء صبر, وإذا أصابته, bân nalèkana angennengngèn hu dâ' ka iyâ mu'min, ضراء, ponapa kata'saèyan, صبر, maka sabbhâr pasèra iyâ mu'min. فكان, maka bâdâ iyâ sabara, خيرا, panèka sè bhâghus, له, panèka èkaandi' iyâ mu'min. رواه مسلم, روى, arèwâyâttaghi hu dâ' ka iyâ hadis, مسلم, pasèra Imam Muslim. Para rabu, para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ ta'dhiman tor ta'dhin, è dâlem hadis ka'dinto èrèwâyâttaghi dâri Sahabat Abu Yahya Suhaib bin Sinan, bahwasanya Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير." Kasambu' Rasulullah ka'dinto dârina sakabbhiyânna urusanna orèng sè iman dâ' Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sobung sè parcoma. Sakabbhiyânna adhâddhi kabhâghusân dâ' ka orèng sè iman dâ' Gusti Allah. Bân kabhâghusân ka'dinto ta' kèra èkaandi' orèng laèn, kacuali èkaandi' orèng-orèng sè iman. Napa bentuk kabhâghusânna? إن أصابته سراء شكر. Orèng mu'min ka'dinto nalèkana èparèngè kajembhârân, asokkor dâ' ka Gusti Allah. Kemudian asokkor dâ' ka kajembhârân ka'dinto, ka'dinto dhâddhi kabhâghusân dâ' ka orèng mu'min nèka. وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. Bân orèng mu'min nèka mon saompamana ècapo' hal-hal sè ta' saè, maka orèng mu'min ka'dinto sabbhâr. Bân kasabbhârânna dhâddhi kabhâghusân dâ' ka orèng mu'min ghânèka. Dhâddhi èparèngè kajembhârân asokkor, èparèngè kata'jembhârân ka'dinto sabbhâr, asokkor è nalèkana èparèngè kajembhârân, bân sabbhâr è nalèkana èberri' kata'saèyan, ka'dinto dhâddhi kabhâghusân dâ' ka orèng mu'min. Ka'dinto sè èkasambu'è Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sè bisa èjellassaghi, saterrossa bhâdhi èsampornaaghi sareng beliau, bâkto kaator. Manabi bâdâ sè bhâdhi musyawarah kèna ta' tentang hadis sè maos ghi' buru. Ka Abi Yahya Suhaib bin Sinan. Abi Yahya, Pak Yahya, nyamana dhibi' Suhaib bin Sinan. Sahabat Suhaib kan termasuk sahabat sè èsaksèyaghi bi' Rasulullah. Jhâ' sahabat Suhaib ka'dinto sèttong sahabat sè otama. Rasulullah adhâbu, "نعم الرجل صهيب." Palèng bhâghus orèng. Iki Suhaib. Orèng-orèng sè bâdâ panèka. Suhaib, kata mana, mana? "لو لم يخف الله لا يعصي." Dhâddhi, jhâ' lamon jhâ' saya Suhaib ro ta' tako' ka Pangèran, pagghun. Pagghun dâ' remma ta' melanggar ka parèntana Pangèran. Ya, ini sahabat Suhaib termasuk orèng sè sè èparèngè nèngalè bân kasadaran dâ' ka sèfat bellessa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama. Kadhâng-kadhâng orèng ka'dinto èparèngè, orèng mu'min kalabân kaimananna èparèngè nèngalè dâ' ka segi-segi sèfat sè palèng nampa' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèfat-sèfat sè nampa' neng Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ dua bagian. Bâdâ sèfat, sifatul jalal, sèfat kamahakobâsaan Allah. Sehingga lamon orèng sè nèngalè dâ' ka sèfat jalala Allah, tako' malolo, tako' malolo. Dhâddhi, kadi ponapa? Tako' malolo, tako'. Saya tako', saya tako', saya tako'. Ya, tapè bâdâ orèng mukmin sè sè ètèngalè kan sèfat jamal Allah, sèfat bellessa Allah, sehingga bhunga malolo nèko. Bhunga terros, bhunga, bhunga. Ta' pernah tako'. Mungkin ka'dinto sè nèngalè sèfat jamal Allah. Sèfat jamal Allah, sèfat panyaporana Allah, Allah maha bellas Allah. Nah, ka'dinto. Allah rèya maha bellas, Allah rèya maha nyapora, Allah rèya maha bijaksana, Allah rèya maha, pokok sèfat-sèfat sè bhâghus-bhâghus, molaè sè paddhâng. Lah, kadi ponapa orèng mukmin sè bisa bagi dua ka'dinto? Dâri kebiasaan pendidikna orèng seppo è bâkto kènè'. Orèng seppo, saèngghâ na'-kana' bisa tako'. Ka'dinto biasana. Nèngalè saamponna iman, belajar ilmu Al-Qur'an, belajar Qur'an, belajar Qur'an, pelajari agama, sè paddhâng, sè paddhâng sèfat jalala Allah. Bu, tako', melanggar, tako', tako'. Iki. Biasana, biasana paddhâng, neng-neng ta' bisa wujud. Lah, lamon sè paddhâng sèfat jamal, sèfat jamal Allah, sèfat kebellasana Allah. Wih, kok sehat. Senneng malolo. Iki. Ka'dinto jhughân dâri sèfat-sèfat pendidikna orèng seppo è bâkto kènè'. Ma'lè molaè kènè'. Èlatènè. Èberri' kasadaran, ta' patoman, ya, anu. Dhâddhi, ka'dinto. Bâdâ sè dhâng-seddhâng. Padâ paddhâng sadhâjâ. Ka'dinto sè samporna, ka'dinto samporna. Padâ sèfat jamal bân sèfat jalal Allah paddhâng kabbhi, samporna. Lah, ka'dinto biasana sè bisa dhâddhi teladan sè samporna biasana. Lah, sahabat Suhaib ka'dinto termasuk sè nèngalè dâ' ka sèfat jamal Allah. Sehingga jhâ' saèngghâ sahabat Suhaib ka'dinto ta' tako' ka Allah. Pagghun ta' kèra melanggar. Padâ bhâreng. Yang biasa namanya lagi ka ponapa iki? Orèng dâri sennengnga ka bhâkalla ka. Dâri sennengnga ka bhâkalla. Sanajjân ta' kèng tako' dâ' remma, bhunten, ta' kobâsa, tidak mampu untuk apa, untuk berbuat yang menyakitkan. Saka'dinto kan saya. Samè ka orèng towa saka'dinto jhughân. Tidak mampu, sebab mengingat banyak. Allah juga mengingat banyak jasanya Allah, banyak jasa. Ta' mampu untuk anu. Sebab ampon la ta' kowat, berterima kasih ta' kowat. Ta' mampu bhâdhi melanggar. Arsa todus malu. Nèngalè sifat jamal, sifat jamal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat Suhaib sè ka'dinto. Sahabat Suhaib. Radhiyallahu anhu, moghâ-moghâ ridha Allah anhu dâri dia. Qala, adhâbu sahabat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Ajaban, heran. Engko' heran ka kabâdâ'ânna orèng sè andi' iman, andi' kayakinan ka Allah, andi' kayakinan ka aghâma. Dâ' mastè yakin ka Allah bân aghâma, pèkkèrra èpajhâlân. Sèngghâ ngartè, jâ' Allah bâdâ ongghu, sifat-sifat Allah, sifat kapangèranan ongghu, kan. Ngartè, jâ' aghâma Islam ka'dinto, aghâma kaangghuy kabahagiaan sadhâjâ manossa. Kan samè sareng orèng andi' pottra pa'-empa' umpamana. Andi' pottra pa'-empa'. Rajâ kabbhi, ampon abinè kabbhi. Andi' tana 4 hektar, pa'. Èbâgi. Yâ, Cong, arèya ḍin bâ'en, ka sè towa-towana, arèya ḍin bâ'en. Ḍing lemma arèya èbâgi kabbhi sènga', yâ, jâ' salèng anu. Lah, ka'dinto atoranna. Samè sareng atoran aghâma sènga', jâ' salèng kala', mon ta' sèng ḍâri kalabân karidhâ'ânna tarètanna, jâ' kala', jâ' gangguwân, jâ' anu, lah, adhâbu ka'dinto, orèng towa ka'dinto kaangghuy kabahagiaanna sadhâjâna pottra-pottrana, sopajâ sadhâjâ pottrana hidup dalam kebahagiaan, hidup dalam kasennengngan, kajembhârân, sènga'. Tapè biyasana bâḍâ orèng sè paggun ta' sabâb, ta' enga' ka jasana orèng towa, ta' enga' ka talèna orèng towa ḍâ' remma. Bâh, èkala' ḍu tarètan, èkadhibi'. Lah, sapanèka jhughân manossa. Manossa ka'ḍinto Allah noronaghi peraturan-peraturan aghâma, karna ka'ḍinto dhâbuna para ulama sè nyamaè aghâma Islam. Apa, napa aghâma Islam? وضع إلهي سائق لذوي العقول لسعادة، nèka, لسعادة دنيوية، لسعادتهم الدنيا والآخرة. Dhâddhi, paraturan sè ètoronaghi Allah ḍâ' ka manossa kaangghuy kajembhârân, kabahagiaanna sadhâjâ manossa. Mon jâ' sakèng bisa berlaku ongghuwân, sadhâjâ bahagia, sadhâjâ ta' bhâkal bâḍâ sè lèsakadhâ. Tapè sarèna bâḍâ napso, tapè Allah Maha Bellâs. Dhâddhi, ajibtu, la, sèngko' heran. Heran ka kabâḍâ'ânna orèng mukmin, orèng sè anḍi' kaparcajâ'ân penno ḍâ' ka Allah. Karna la tao kabhuktèna jâ' Allah rèya bâḍâ, maha bellâs, maha adil, saèngghâ noronaghi paratoran-atoran molaè Rasul sè onto' kabahagiaanna sadhâjâ manossa, jâ' sakènga ta' salèng ganggu. Kadhi ponapa orèng anḍi' iman? "إن أمره كله له خير." Lamon imanna pagghun cekka', bân imanna kowat, saèngghâ imanna adorong, adorong kaangghuy mendorong untuk bertingkah laku yang sesuai dengan keyakinannya. Dhâddhi, sadhâjâna urusanna panèka, كله, sadhâjâna, له, untuk jârèya orèng mukmin, خير, bhâghus jârèya. Jadi, sebab dengan iman, seluruh apa yang menimpa orang mukmin itu menjadi kemanfaatan bagi dirinya. Dhâddhi, manfaat ka abâ'na dhibi'. Ḍâ' remma? Ḍâ' remma bhuktèna? "وليس ذلك لأحد إلا المؤمن." وليس, bân taḍâ', taḍâ' ذلك, arowa sè kasebbhut. Artèna, sè masossa, sè majembhâr ka abâ'na, kabâḍâ'ân, apa, bhârâng sè manèmpa, sè majembhâr, sè masossa, arèya pagghun dhâddhi kabhâghusân, manfaat ka abâ'na. Taḍâ' salaènna kaangghuy orèng sè beriman. Ḍâ' remma? "إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له." Lamon angennengngen anempa ḍâ' ka orèng mo'min jârèya, سراء, kabhunga'an, kasuburan, kajembhârân, شكر, pas apangrasa sèngghâ berterima kasih. فكان, maka bâḍâ kabâḍâ'ân kasebbhut la خيرا, bhâghus, له, untuk orèng mo'min jârèya. Bhâghus, dhâddhi kabhâghusân. وإن أصابه ضراء, lamon angennengngen anempa ضراء, penderitaan, صبر, imannya membawa kesabaran, membawa ketabahan. Pas katèmana, فكان خيرا له, fakana, maka bâḍâ sabbhâr ḍâ' ka bencana ghellâ', خيرا, bhâghus, له, untuk orèng jârèya. Dhâddhi, kabirasaan. Kabirasaan ka'ḍinto, lamon kabirasaan sè positif, panèka bhâghus. Samè sareng orèng. Orèng katèna orèng yakin jâ' rèng towa panèka bellâs, yakin jâ' rèng towa bânnya', bânnya' pa-napana, bânnya' jasana. Jasana kita, jasana rèng towa ḍâ' kita molaè ghi' kènè' bânnya', mon. Ḍâ' remma? Makè ètokol bi' rèng towa, isa. Pagghun. Itu, ini bagaimana? Cubit-cubit sayang. Paḍâ bhâreng orèng ètobi', ètobi' bhâkal lambâ' mana? Jân pèrak, bhâreng ètobi'. Dina makè ètobi', pèrak ètobi'. Iku ca' cubit-cubit sayang, ya. Ya, panapa polè? Iyâ, lem. Èt, koca'en ka'itu, Pak. Katèmana poko' polana koca'en. Lah, saka'ḍinto manabi orèng anḍi' kabirasaan. Di' bhâkal lomon, di' bhâkal orèng sè èkasennengngè. Maso' ka solokan, maso' ka solokan. Maso' dengan sukarela. Senneng malah. Lè, keimanan saka'ḍinto. Ka'ḍinto membawa, nyambi kajembhârân. Karena ka'ḍinto bâḍâ, "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Karena yakin, ya Allah, maha bellâs, yakin, ya Allah. Èngghi. Dikadhâng samè sareng orèng na'-kana' ta' anḍi' ghighi, ya. Tapè ampon pènter acaca, ajhâlân pènter. Kèng ta' anḍi' ghighi. Kaka'an ghighina raghung, ya. Pas paḍâ mènta kericik sabbhârâng kabbhi. Sè jhâm-tajhâm, ya. Sè kaka'an èberri' bi' bapa'na, ya. Nah, tok-kerot, tok jâ' neng ghighir, bâdâ ghighir sè ngodâ'ân. Lu, Jong, èblender, lu, blender, blender, blender. Jhâng ampon ancor, ya. Nah, mon orèng, mon ana'na ka'issa onèng jâ' bapa' panèka belas, bijaksana. Pagghun. Pagghun dâ' remma, sakalangkong. Sakalangkong. Dhu, sakalangkong. Arèya bapa' rè blenderraghi dâ' iyâ, kèng polana engko' rowa ta' andi' ghighi. Mon pas èberri' sè ta' èblender, loka kabbhi colok. Dhâddhi, saka'dinto. Nah, dhâddhi manabi anu, mon orèng sè pagghun neggu' nafsona, ghi' ta' bânnè akalla, bânnè kayakinanna, bânnè kaparcajâ'ânna ka rèng towa sè, sè bâdâ è dâlemman. Pegghel. Engko' mon ta' anu, kaka' èberri', engko' ta' èberri'. Kaka' èberri', engko' ta' èberri'. Padahal jâ' sangèng èberri' dhâddhi bahaya. Dhing la bahaya manglo polè. Rèng towa ta' pèlak rowa. Dhâddhi tadâ' bhender. Karena ta' andi' kasadaran sè bhâghus, gitu. Dhâddhi, kasadaran sè bhâghus, keimanan. Keimanan ka'dinto kayakinan, kaparcajâ'ân ka Allah. Parcajâ sè Allah Maha Belas, parcajâ sè Allah Maha Kobâsa, parcajâ sè Allah Maha Adil, ka'dinto kalabân parcajâ ka panèka. Tadâ' kabuwângnga, sadhâjâna dhâddhi ghânjhârân. Ompamana èparèng kasennengngan, "Dhu, alhamdulillah. Alhamdulillah, engko' èparèng bi' Allah. Belas ongghu Allah." Ollè ghânjhârân. Mon ompamana èparèngè katasennengngan, "Alhamdulillah. Engko' èpènga' bi' Allah, jhâ' sakèng èpajhâbhâr malolo dhâddhi Fir'aun." Ngako pangèran. Dhâddhi Fir'aun. Dhâddhi Fir'aun. Sabâb lamon orèng ta' andi' iman ka'dinto, kadhi ponapa? Manabi ollè paparèng, "ظاهره رحمة وباطنه من قبله العذاب," ca'èpon. Zahirra kabellâsân. Orèng umpamana orèng kafir maksa alako, maksa alako, maksa alako, èparèngè bi' Allah. Èparèngè kaya, èparèngè andi' rèng-saorèng, ta' enggi. Bânnya' rèng-saorèng. Kadhâng dhi'-andhi'en jhâu. Jhâu sampè' luar kabupaten, luar pulau kadhâng. Karna ta' parcajâ ka Allah. Padâ roma. Sakabbhina èjâgâ dhibi' kabbhi. Ta' parcajâ ka Allah, ka'dinto. Mon nyo'on ka Allah, èjâgâ sara. Ta' parcajâ, èjâgâ dhibi' kabbhi. Akhèr, oh, nèsana, èpèkkèr, èpèkkèr, èpèkkèr. Akhèr rasa sakè' saraf. Sakè' saraf. Dhing la sakè' saraf, ta' bisa menikmati dâ' ka, ponapa? Paparèng-paparèng sè bânnya' dâri Allah. Dhâddhi paparèngnga nyebbhâ'aghi dhâddhi kasèksaan kabhân. Ta' bisa menikmati kasèksaan, insyaallah saka'dinto. Manabi bâdâ sè èkamosyara'aghi, nah, nyara, ya, torè. Ngèrèng manabi bâdâ sè èkamusyawara, baik sè è dâlem otabâ sè è lowar, ya, torè. Masalah ka'dinto masalah keyakinan. Èngghi, ngèrèng. Èyan, bâdâ. Sabungè, budi sabungè. Sabung. Sabung. Napa itu namanya? Oh. Hah? Gimana bisa, Bung? Terus sakit nanti, sehati sakit. Hadis yang nomor 4, عن أنس رضي الله عنه قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب. فقالت فاطمة رضي الله عنها: واكرب أبتاه. فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه، جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه، إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله التراب. Ka'dinto carèta wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È bâkto Rasulullah songkan, songkan sanget. Èngghi, songkan sè pas sèdhâ. È bâkto sanget songkanna Rasulullah, Rasulullah èngghi jhâ' rèng la songkan. Èngghi bânnèyan tantona. Ghulina bânnèyan acora' menderita, acora'. Faqalat Fatimah, Siti Fatimah, pottrana, "Adhu, wa karaba abata, adhu, adhu, sossana bapa' kaulâ." Faqala, maka adhâbu Rasulullah, "Laisa ala abika karabun ba'dal yaum." Marè rèya tadâ' la penderitaan ka bapa'na bâ'na. Èngghi, mon ampon sèdhâ kan, abâli ka rahmat Allah. Falamma mata, faqala laha, faqala, maka adhâbu. Falamma mata, maka saamponna wafat Rasulullah, qalat, adhâbu, "Ya abata, adhu, Bapa' kaulâ ajaba Rabba, ajaba nyambhâdhâni dâ' ka panggilanna Pangèranna sè amanggil. Ya abata jannatul firdaus ma'wa. Dhu bapa' kaulâ, sowarghâ Firdaus sè bhâkal dhâddhi kennengnganna. Ya abata ila Jibril tan'a. Dhu bapa' kaulâ, dâ' ka Malaèkat Jibril dân kaulâ ngabhârraghi, dân kaulâ ngabhârraghi kawafatna. Falamma dufina lakèna è bhendhem, qalat adhâbu Siti Fatimah radhiyallahu anha, "Atabat anfusukum an tahzu ala turab?" Apa senneng bâ'en Rasul-rasul utusna bâ'en rèya anu, tana. Bhendhem, topo tana. Senneng bâ'en. Dâri anu, èngghi jhâ' rèng dâri imanna ka Rasulullah. Jadi, kata kenapa? Kenapa artinya, kan? Artinya, kasossa'an. Kasossa'an kèngèng. Adhâbu-dhâbu kèngèng. Tapè dhâbu sè ta' maddhengngaghi, ta' ridha dâ' ka takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah Rasulullah è bâkto ngemban Sayyidina Ibrahim, ngemban Sayyidina Ibrahim ka'dinto, anyabâ kasar. Kasar, anaza kasar. Pas adhâbu, Rasulullah sambi molar. Aghili aèng socana. Bâdâ manabi ta' kalèro, Ibnul Aqwa. Ka'dinto sèttong sahabat sè jâgâ. Mon perrang tokang matè orèng. Dhâddhi tèkè'èn kan. Pas mator ka Rasulullah, "Wa anta ya Rasulullah, panjhennengngan Rasulullah molar." Ibnu Aqwa wènè mon andi' pottra, ta' toman, ta' toman nyèyom pottrana. Ta' toman nyèyom. Pas Rasulullah nyèyom pottrana, "Bâ' ma' èsèyom, arèya nandhâ'aghi nèser. Kaulâ andi' ana', andi' ana' bânnya', ta' tao sèyom." Akhirnya ka'dinto manabi molar, Rasul molar aghili. Naam. Iyâ. Al-ainu tadma'. Mata sèngko' rèya kalowar aèng mata. Wal qalbu yahzan. Atè rèya sossa. Pas adhâbu, "Wa inni li firaqika Ibrahim la mahzunun." Sèngko' rèya sossa. "Wa inna li firaqika la mahzunun." Sossa ko Ibrahim. Dhâddhi, al-ainu tadma' wal qalbu yahzan. Wa la aqul illa ma yurdillah. Tapè engko' makè sossa, paggun narèma ka takdir Allah. Sèngko' ta' ca-ngoca', sèngko' ta' andi' parasaan sè ta' rida dâ' ka takdir Allah. Dhâddhi, sè kèngèng. Ompamana orèng sossa karana kapatèyan ana', sossa karana kapatèyan orèng towa. Kèngèng ompamana. Ta' dusa, bhunten. Ta' dusa. Abu-dhâbu sè nyebbhuttaghi sossa apa? Nandhâ'aghi sossa, tapè dhâbuna ghellâ' ta' ollè maddhengngaghi, ta' ollè ta' rida dâ' ka takdir Allah. Lè ka'dinto kan Siti Fatimah nuduwaghi, amolja'aghi Rasulullah. Bâ'en bhunga. Bhunga. Rasul bâ'en nèka towaè. Ah, bhunga jârèya. Bhunga. Artèna kodhu sossa. Atas apa nama? Atas wafat Rasul. Kodhu sossa. Ya. Sakèt nèka. La bâdâ dhâbu, ca'-oca' sè nyebbhuttaghi tong-mètong dâ' ka anona mayyit, ka'dinto tamaso' niyaha. Niyaha ka'dinto haram. Bân kalabân sabâb niyaha, nèng bâdâ sèttong hadis, sabân sabâb tong-mètong dâ' ka anona mayyit, èghi kan saka'dinto, jhâ' èsèksa jhâ' mon mayyit. Dhâddhi mon, "Adhu, la tadâ' la sè tokang mellèna anu ka pasar," ca'na. Dhâddhi pas bi' malaèkat, ya. "Mbok, entu tokang mellèna." Ya, oh, tadâ' la sè anu, tadâ'. Dhâddhi, tadâ' sè ananggâlâ sabâ, apa? "Mbok, entu ananggâlâ." Dhâddhi malaèkat, ya. Lah, kan itu ta' kèngèng. Karena madhengngaghi, madhengngaghi ta' manapa, ta' rida, kan, Pangèran. Ta' rida. Lah, tapè sè pas èsèksa saka'ènto, lamon awasiyat saiki. Biasana orèng jahiliyah, orèng kafir jahiliyah, awasiyat. Bâdâ sèttong syair, katanya, "إذا مت فانعيني." Lamon engko' matè, rowa, tangisin. Tangis, ta' ngèjhung. Aduh, mana rasana? Ngèjhung, bilâ. Lah, kan sè ta' ollè. Lah, sè ta' ollè, lamon sè pas hubungan kalabân sèksana orèng sè matè, lamon wasiyat. Kadhâng dâri kapèkkèranna sè binè' ka sè lakè', atau sè lakè' kapèkkèran sè binè', "Engko' mon matè anu, ya, nangis bân ompamana, ompamana, engko' mon matè sè enga' bân anu, ya, kodhu ngoca' dâ' iyâ, dâ' iyâ." Ngoca' ongghu, ya. Ngoca' ongghu sè nonjhuwaghi ta' rida ka takdir Allah. Lah, ka'dinto sè nyoro, ya. Sè nyoro, ya. Bân anu, bân ngoca', arèya dâ' remma, bân ngoca'. Dhâddhi malaèkat, èsèksa bi' malaèkat. Nah, mon ta', dhâddhi mon ta' wasiyat, bhunten, ya. Karana pelanggarna, itu pelanggarna sè odi' dhibi'. Iki termasuk, kata Nabi, kan, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Dhâddhi, lamon sè alako pelanggaran sè odi', ta' èsoro, iki èrasa'aghi dhibi'. Pas èrasè ngakan kapor, iki panèka sè èrasa'aghi bâ'eng. Kor ta' èsoro. Mon èsoro, nyoro, bâ'eng kodhu nuntut ka sè nyoro. Engko' bi' pasarana. Dhâddhi, èngghi sakantos. Manabi bâdâ ponapa sè èkamasalaaghi, atorè. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وأهلنا وأزواجنا وأولادنا وأزواجهم وأولادهم وذريتنا، وذريتنا وأزواجهم وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا وجميع أهلنا، أهل بلدنا Bani Wanji خاصة، وبلادنا إندونيسيا عامة، وتسلم بيوتنا بيوتهم، وبيوتنا بيوتهم، ومساجدنا مساجدهم، ومعاهدنا معاهدهم، ومدارسنا مدارسهم، ومزارعنا مزارعهم، ومكاتبنا مكاتبهم، وجميع محلاتنا محلاتهم، وأموالنا وأموالهم من شر زلزلة الأمطار وحركاتها، ومن شر الأمطار والريح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارات والطائرات والبواخر والسفن، بل والبواخر والسفن وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الزمان وأهل الزمان. ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت والشياطين ما قيدنا من الصدمة والتردي وألهمهم والحرق والهدمة والحرق والهدم والحرق والسرق والغرق ومن جميع المصائب ومختلفاتها، ومن شر كل بلاء، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة، بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومحمد صلى الله عليه وسلم، وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Hah? Masa di gue? Hah?